ꞌQuá. Chứ pay ꞌhêng đi ꞌmí ꞌnị ꞌnặn. ꞌQuá khới in ꞌsị ꞌva. Khới in, khới in. ꞌMắn nhả ꞌnặn, sau hák khửn hưn ꞌlẹo. Đảy lau ꞌnặn ꞌnhắng ꞌpi ꞌhí ꞌmí sắc căm đua, ꞌnhắng ꞌpi ꞌhí ꞌlẹo. ꞌMắn ꞌcọ đảy ꞌmí ꞌviạk, khay ꞌcọ ꞌchí pay ꞌhội. Đảy ꞌchuôm ꞌphạ ꞌchí phôn ꞌlống, đảy pay khôn đua ꞌmá ꞌvạy ꞌsớ ꞌhung ꞌmạy ꞌdệt ꞌnớ. ꞌNẹ, ꞌmứng ꞌchí ꞌmá ăn ꞌviạk ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị, ꞌchí bók khôn đua ꞌnị. Chảu ꞌva ꞌnớ ꞌchí ꞌcọ ꞌva ꞌva ꞌmá, đảy ꞌquá ꞌva ꞌnớ, sụt đảy ꞌcại, pay ꞌcại ꞌmá chắng đéng ꞌnọi ó ꞌnặn. Pên ꞌnê ꞌpá ꞌhướn ꞌlẹo ꞌnặn, ꞌchọ ꞌhụ ꞌchí ꞌhụ ngắm ꞌlẹo lo. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌmá đảy ꞌnhắng pay hên khôn ꞌmá đảy. ꞌCọ ꞌva sáng đảy ꞌnớ. ꞌNhá ꞌmá sáng, ꞌcọ dú cá ꞌhướn ꞌnặn, ꞌcọ dú cá phua, ꞌcọ lăng đảy ꞌdệt ꞌviạk, ꞌquá đảy in điện thoại ꞌsị ꞌhới. ꞌMứng ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnị, ꞌpưa ꞌhứ hák ꞌchí đảy dú cá phua ꞌmứng lo. Pay, ꞌcọ chắng. ꞌCọ chắng pay khôn ꞌnớ. Chắng ꞌnhá ꞌcọ pay ăn ꞌvạy. Khá đảy ꞌnhắng pay khôn ꞌchí ꞌlẹo, té ꞌnhắng ꞌnón ꞌnị bón cáu ꞌnớ té ꞌsịn ꞌnị hả? Báu pay khôn té hả? Chứ hả? Ngắm hè ꞌchớ ꞌmứng chắng pay khôn ꞌnớ ꞌnị. Căn khay căm đua hả? ꞌMứng đảy kỉ ꞌchớ đaư đi. ꞌNa ꞌchuôm ꞌphạ ꞌchí phôn ꞌmá ꞌnớ. Hên hả ꞌchớ đé. Hả ꞌchớ ngắm ꞌmắn ꞌnhắng ꞌchạu ꞌhêng. ꞌMắn cong đua ꞌtọn ꞌmắn ꞌchí khôn đi ꞌvắn. ꞌMá ꞌmứng bók ꞌcốn ꞌcọ song ꞌchớ đé, ꞌcọ ꞌnhắng in dú song sam ꞌchớ ꞌlống ꞌhô, ꞌchí bắm kỉ lai đé. Ô, ꞌchí ꞌchịu đaư ꞌvớ. Táng ꞌhẹn tó ꞌlội, phua ꞌmứng táng ꞌlội ꞌnị ꞌnớ. Đi kẻ ꞌlới ꞌnhắng ta đảy, kỉ ꞌnặn tuôn ꞌchí ꞌcọ ꞌlới, kỉ ꞌcọ ꞌlới ꞌnhắng, ꞌcọ kỉ tuôn ꞌchí ꞌcọ ꞌlới ꞌnhắng. Cứ ꞌnặn hên ꞌchọ ꞌchí thôi, ꞌnặn hên thôi ꞌnị ꞌnớ. ꞌVa ꞌchí đảy ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmá đi ꞌnọ, au ꞌnị đi. ꞌMắn ꞌmá dán ꞌchí ꞌlới ꞌva, kẻ ꞌmắn ꞌcọ. Ăn ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌnị. Ăn ꞌnị bác. Ăn ꞌnị ꞌnớ. ꞌNị ꞌnị. ꞌMú ꞌnọ, sướng chạc ꞌnị hả. Ui, kỉ ꞌchớ đi. ꞌMắn hả ꞌchớ té ꞌnọ lăng ꞌhế bắm té bắm phướng ꞌquới ꞌnị. ꞌVa ꞌlé mết bái phim ꞌmí căn. ꞌLé mết bái phim ꞌmí căn. ꞌViạk săng báu ꞌhụ ꞌcụi ꞌnớ. Sú cá ꞌhướn phua cáu ꞌcọ lăng ꞌcọ đảy ꞌdệt săng. ꞌNắc ꞌpi muôn ꞌchạư ꞌnưng ꞌnặn song. Chắng ꞌhế au ꞌnặm, chắng ꞌhế au lua ꞌsịn chán. Bắm pay bắm ꞌmá ꞌmí. Chắng ꞌhế lăng ꞌhế. ꞌMắn ꞌchoi é ꞌlội ꞌsịn pay phải. Nải. ꞌLội, ꞌlội, ꞌcứn ꞌcọ ꞌcứn ꞌnớ. Sốc ꞌchí dản săng ꞌnị ꞌnọ. Phải. Bók kỉ ꞌtưa kỉ ꞌtưa cáu ꞌmắn đi ꞌnớ, hả, ꞌnặn té. Hả, ꞌchí ꞌnón té ꞌchí ꞌnớ, ꞌcọ bók kỉ ꞌtưa au đi. Đuôn ꞌmắn ứn mết ꞌnớ. Pay ꞌvến ꞌmá ꞌvạy, ꞌmắn ꞌcọ ꞌhụ hả ꞌchớ ꞌlẹo ꞌnị. ꞌCọ lăng dở ꞌlé ꞌvạy đi. Kỉ ꞌtưa kỉ ꞌtưa ꞌchí ꞌnị ꞌtếng căm ꞌtếng ꞌcứn ꞌcọ ꞌquái ꞌlế đu. Để ꞌmắn ꞌnhắng ꞌhế mết, mết ꞌvạy. Tô ꞌnặp khang điện thoại ꞌchí pên cắp ong phủ pay ꞌlẹo ꞌvới. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌva ꞌnặn ꞌchí ꞌcọ ꞌva hảư ꞌmá ꞌlẹo pay. ꞌNhá bắm lai ꞌchí pay khay ꞌlẹo. Pay ꞌchí pay, đảy ꞌva pay ꞌnị ꞌnớ. Tái. Ui, ꞌcọ ên ꞌnăng ꞌnị. Chứ ꞌnhắng ꞌhụ ꞌnăng ꞌhụ in điện thoại sú ꞌcọ ꞌnị, ꞌcọ ꞌmí ꞌnị điện thoại ꞌnớ. ꞌTếng cá sải lai ꞌcọ ꞌquá ꞌnớ, ꞌcóng ꞌcọ tứn ꞌquá ꞌnớ. Bơ ꞌnăng điện thoại. Chán ꞌcọ ꞌnị. Muôn bók ꞌnưng, bók ꞌnưng, pên đua lua ꞌnặm ꞌnặm. Dú cá ꞌhướn ꞌcọ, phua ꞌcọ lăng hảư ꞌdệt săng. Ị pay ꞌlế. Muôn ꞌchạư ꞌnọi ꞌchạư nháư. ꞌMứ ꞌchu uối sia ꞌmá ꞌlọ tai tai ꞌnị. ꞌMắn sia ꞌmắn ꞌlẹo ꞌchớ ꞌcọ. Hả, ai ꞌcọ tém ꞌchớ cuông ꞌmá ꞌvạy ꞌlẹo ꞌchớ ꞌchí ꞌva ꞌchớ tém. ꞌLẹo ꞌcới ꞌcọ, phó sáu đảy. ꞌCới ꞌchớ đảy ai. Sáu ꞌmá ꞌdệt ꞌcọ ꞌdệt ꞌquá chảu pên phua. Ôi, ôi, ꞌchớ ꞌsịn sửa ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo. Ôi, ꞌpẹ ꞌnị thôi. Ôi, ôi. Ôi, ꞌmứ ꞌcọ sia đaư. Khăng ꞌnung ꞌnung khỏi ꞌchí ꞌmá dam ꞌmá ꞌlế. ꞌCọ ꞌdệt ꞌviạk ꞌnọi ꞌnị. Khỏi ꞌchí ꞌmá dam ꞌmá ꞌnị hả? ꞌCọ ꞌmí ꞌmếng ꞌchoi ꞌchí ꞌmá dam, chôm ꞌnị ꞌchí khảu ꞌpá ta sau. ꞌMắn ꞌchí bók cu ꞌdệt ꞌlẹng ꞌmá. ꞌCọ ꞌmứng ꞌpá ꞌdệt ꞌchí ꞌmá dam chảu ꞌchí sú sa ꞌcốn. Tin ꞌmứ ꞌcọ ꞌchí uối sia. ꞌCọ dú ꞌcọ phua ꞌcọ ꞌnạ. Lắp lếp ꞌmứ dả mết ꞌnị ꞌnạ. Hả ꞌmứng lắp ꞌpẹ ꞌnạ, dú ꞌmứng ꞌcọ đảy. Au ꞌmếng ꞌmá đa, ꞌcọ ꞌchí khửn au ꞌmếng ꞌchí ꞌmứng ꞌnạ. ꞌChí ꞌdệt bók, phaư ꞌmá ꞌdệt bók. ꞌMá ꞌchạu cu ꞌdệt ꞌlẹng. ꞌMá đa. ꞌMắn ꞌchí bók cu ꞌdệt ꞌlẹng ꞌmá ꞌnị. ꞌMá ꞌkì ai đu ꞌmứng nhắc ꞌmứng. ꞌMá ai dú ꞌcọ đảy ꞌva ꞌmá ꞌnạ đảy. Khả ꞌmắn ꞌló nhẳn ꞌnạ. ꞌMá ai dú ꞌcọ ꞌló nhẳn. ꞌMá cuôn đua ꞌchớ ôm đảy. Thế ꞌchạu ꞌviạk ꞌcọ ꞌtọn khả ꞌnạ ꞌhọt ꞌchớ ꞌcọ ꞌlống in điện thoại đaư. ꞌMắn ꞌnạ ꞌcọ ꞌnạ. ꞌCọ ꞌmí ꞌván ꞌmí ꞌphướng ꞌcọ đảy. ꞌLó nhẳn ꞌnạ. Pay ꞌdệt ꞌlẹng ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ ꞌva sau ꞌchí ꞌmá ꞌnạ pay. Sau ꞌchí ꞌmá ꞌva. Sau ꞌmá đa ꞌva. Bên ꞌmướng ꞌchí khả năng in điện thoại chứ. ꞌChịn thôi lo. Nghe ꞌquá ꞌsịn ꞌva. Bên ꞌmướng ꞌchí ꞌmá kin ꞌnạ. Khỏi ꞌdệt sú, ꞌdệt sú ꞌmắn ꞌcọ kin. Kin ꞌcọ ꞌdệt ꞌcốn ꞌnặn ꞌmí chắng ꞌmí kin ꞌmá. Kin ꞌnặn ꞌcọ đảy đê. ꞌCọ dú ꞌcọ phua ꞌcọ ꞌláng ꞌcọ đảy ꞌdệt à. Phua ꞌquá ꞌdệt hảư kin đó. ꞌChớ đảy ꞌmá dú ꞌcọ phua ꞌló chôm ꞌmếng ꞌchoi ꞌmá ꞌnị. Phua phả ꞌmía ꞌmắn kin sia. Bố ꞌmắn ꞌkì chan ꞌmếng ꞌchoi chắng ꞌmá ꞌlội ꞌcọ ꞌmến ꞌnạ. Tôi ꞌmí à. ꞌCợn ꞌchớ ꞌmá khen. ꞌChớ ꞌmứng ai ꞌlội ꞌhế ngăn ꞌnéo ꞌhế. Hăn ꞌchí ꞌva hảư ꞌdệt săng ꞌsịn đi ꞌcợn. Hên ꞌlội ꞌnạ ăn sắp ꞌva. Hả. Ôi, khảu hảư căn báu ꞌhụ ꞌlé ꞌnớ, kin ꞌtá ꞌnớ ꞌdọn ꞌnớ ꞌcọ ꞌcọ ꞌlé nắt ꞌmứng ꞌtẹ. Dản au ꞌmếng báu ꞌlội ꞌcọ ꞌcọ ꞌnị. ꞌVa ꞌchọ tô ꞌngúa ꞌmá tứm, ꞌmá tô ꞌngúa tô nhá ꞌcọ chắng tô ꞌvẹ ꞌmá ꞌcọ ꞌcọ công nhẳn đó, ꞌlẹo ꞌmá ꞌlội ꞌnạ hả ꞌmá, hảư ꞌlội ꞌmá ăn. ꞌMắn ꞌva báu pên ꞌnạ hảư au ꞌmếng khăn ꞌngai khăn đi. Chôm chăm ꞌmá ꞌhọt ꞌcọ ꞌcọ ổ căn ꞌnị. ꞌCợn ꞌchớ ꞌchí ꞌlội ꞌmá khen. ꞌCợn ꞌchớ ꞌchí ꞌlội ꞌmá khen, ꞌnọng ꞌpi phủ ꞌcọ tham căn ꞌnị, ꞌmứng ꞌsặt ꞌmá hỉ ꞌcọ ổn. Tham ꞌmứng ꞌchăn ꞌnọi ꞌcọ ꞌcọ hắp pút căn ꞌnị ꞌnị. Pút ꞌcọ pút ꞌnạ. ꞌNọng ꞌpi ꞌnhính ꞌmá phủ, phaư ꞌcọ ꞌvẹ ꞌlội, phủ ꞌcọ chao hảy ꞌnạ. ꞌMứng ꞌhế. ꞌChí ꞌva hảư ꞌdệt săng póng ꞌviạk khăn, pay khắp ꞌchọ ai khăn năng. Ăn, ꞌcốn se khăn cót eo ai pay ꞌhới ꞌnạ. Ai ꞌcọ hảư ꞌchí ꞌva hảư ꞌdệt săng ꞌnạ ꞌsịn đi. Pé ꞌsướng ꞌhế ꞌchí bẻ ỏng ꞌmứ hảư năng ꞌmắn ꞌmắn ꞌnị. Ăn ꞌmắn ꞌquám ta ꞌmắn ꞌsịn ꞌnọ, sắp ꞌmắn ꞌviạk ꞌpẹ năng, ꞌquám ꞌpẹ ꞌchu ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌhiẻo ꞌcốn ꞌnạ. ꞌCọ ꞌmứng bẻo đảy ꞌmứng đảy năng đaư, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌviạk ꞌcọ săng đaư, ꞌcọ hảư ꞌcọ ꞌdệt săng ꞌmắn năng ꞌnị. ꞌCọ ꞌchọ chắng ꞌpá khen năng khỏi ꞌnị, ꞌcọ khen năng khỏi, ꞌquám khỏi, ꞌchí ꞌchọ ꞌcọ đảy ꞌnghín đaư, ăn năng khỏi đảy ꞌnghín chắc ꞌtưa ꞌnị. ꞌNhá ꞌpẹ ꞌnghín ꞌtưa oai đi. Tôm ꞌnạ ꞌchí ꞌmá ꞌhọt ꞌtưa chắng ꞌcọ ꞌdệt đi. ꞌNhá ꞌmá ꞌpọk. Ôi, ꞌhướn ꞌmá. Ăn đê, ꞌchọ ꞌmá ꞌchọ ꞌmá đê. ꞌChớ ꞌhướn. ꞌNáy. Ôi, ôi, ꞌnọ, ꞌmá pén cháo ê, bóng cháo bá. Hảo khăn ꞌnớ ꞌquá. Hảo khăn ꞌnớ. Báu pên ꞌnớ ꞌquá. Khăn ꞌnớ, ꞌnái. ꞌMắn ꞌcọ báu pên ꞌnớ ꞌquá. Pên ꞌnớ. Nhắn. Quán sáng ꞌmá mốt, người ꞌmá ai năng ê ꞌnạ. Hả, ê ꞌmứng ꞌcọ pay, ꞌmứng tứn ꞌnớ ꞌnạ. Siu, pên ꞌsị hên pên chaư ꞌnạ, chắng ê khéng ꞌmá đa ꞌmếng đé đơi. Ê ổ căn ꞌnọi, ê ꞌnọng ꞌpi ꞌnạ. Pay sia đa. ꞌNhá bá ꞌmí ꞌcọ au tắng ꞌmá ꞌcọ ꞌnị. Hên ꞌnọ, ꞌnéo lo nhẳn ꞌnọ ꞌkhới hên kin ꞌnị. Dú kin lai, hên kin ꞌnị. À ới, hao ꞌhế ꞌdệt ꞌkhắm ꞌmá khả khả, hăn năn căn dú ꞌsịn ꞌnị. Quàng Thiên ꞌmá ꞌlội ꞌmía ꞌmẹn ꞌtoi ꞌdệt kin lai ꞌnớ ꞌnọ. À ới. Thời gian đây có đưa cho hạnh phúc hay là quá nữa nè. Là cái chốn cần nhảy. Đó là ꞌmẹn ꞌtoi ꞌmá ꞌlội ꞌmía Quàng Thiên ꞌnớ ꞌnọ ꞌdệt kin lai ꞌvạy. Năng ta ꞌnị, ổ căn ꞌnị, ꞌnọng ꞌpi ꞌnạ. Bố tắng ꞌcọ ꞌcới à? Anh ꞌmá nẳng đảy ꞌnị nè, tắng. Ta mốt ế ꞌcọ ꞌcoi nẳng ꞌnị. Ươn chăm ꞌnị nẳng nó nhắn là đứa kia tắng ꞌcọ ꞌcới ꞌmá săng ꞌmắn nhắn tòng. ꞌMứng ꞌcọ ꞌlen páo ꞌcọ ꞌhướn ổ ꞌnớ. Nó là bê điêu là bê. Đảy vỏn bê ꞌcọ tắng ꞌcọ ꞌcới ꞌmá săng ꞌnị ꞌmá săng nẳng. Nẳng dóng ꞌcọ đảy lo nhắn ꞌcọ nè. Nẳng ꞌnị, au ꞌcọ nẳng ꞌnị. Nẳng ꞌnị, nẳng ꞌnị, ꞌmá chảu ꞌnặn là nẳng dú ꞌmắn ꞌnị ꞌmắn quán. Đi ăn ꞌnặn, kin ꞌnặn. Ăn đó, kin ꞌnị. Ăn đó, kin ꞌnặn. Cắt ꞌmá đi. Ngu nè. Ăn bả, ăn bả. Ôi. Đúng cái kin đảy ai đi. Kin đảy ꞌnị. Kin đảy bá. Kin đảy đi, kin đảy. Ồ, ꞌva. À, cao được cản cô để cuốn máng dú. ꞌNhắng ꞌhế điêu ꞌsị ꞌkhắm ꞌmá ꞌnớ. ꞌNớ báu chắc ꞌhế kỉ ꞌhọi ꞌchẹo. ꞌDệt săng ꞌchí păng đảy đảy. ꞌNắm ua ꞌsá cu ꞌnị ꞌtẹ. Pá ăn pá nháư săng ꞌhế ꞌchí ꞌdệt kin lai ꞌhế ꞌngán. ꞌMá đó ꞌchu môn chaư sau ꞌchu khỏ ꞌchu lếp. Là cái chảu sa há ꞌdệt ꞌmắn ꞌchí lai à ꞌnọ. Cái chảu chảu. Lo đi tất cả đi. Lo đi tất cả đi. Ơi, lo nhắn chớ, ꞌnắm sổ, lo nhắn ꞌnắm. Để văn pha ấy, văn lối xe. Chớ ꞌnọng ꞌnung. Bố nào, bố nào ꞌnung má, chứ hạnh phúc anh ní mà ꞌcọ văn. ꞌnhắng đi hai ꞌdệt ná, hỏi ꞌnhắng văn cổng số đi. Chớ ꞌnọng au, ꞌnhắng au ꞌmá ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ pá pên sia, văn ꞌmá. Bố, bố văn bố phắng hình đấy, mẹ nè. Mẹ kỉ ăn, bố pau lu ăn in điện thoại dú. Ké lai ꞌcọ chaư, lai ꞌcọ chaư. Ờ. ꞌSịn, ꞌva dú ꞌcọ phua cu ꞌtẹ, thoải mái ꞌnón in điện thoại dú. Ờ. Ai cu ꞌcọ ꞌchí ꞌtố ꞌsứ ꞌnọng ꞌnung ꞌsứ đôi nè. Ờ. Ờ, báu đảy ꞌdệt săng. Cu ꞌva, dễ đi. Sương ba ꞌvạy cu chốt ꞌnưng ꞌtẹ. Chắc nả ꞌviạk ꞌcọ đảy ꞌva dú ꞌcọ phua ꞌmứng lo. Ừ. ꞌSịn, đảy ꞌchí ké ꞌnọng ꞌnung cu ꞌmá ổ ꞌviạk. ꞌChí ꞌhó ổ căn lo. Đảy ꞌviạk ꞌmá dán ꞌsịn. Ăn ꞌchong ꞌtẹ ꞌlội ꞌháu ꞌnị. Ừ. Thế là để hụ cú ꞌmắn là ꞌvạy, ai chốm cu ꞌháu để chắng ꞌcoi kể ꞌsớ ꞌmắn. Thế là ꞌcoi kể. Mẹ khỏi lo, ꞌva ꞌchứng ꞌmắn dú nẳng ꞌnọng, ꞌmắn ꞌchọ ꞌmắn sắc. ꞌMá cái chắng tìm lo, để khai đã ai cu để ngắm phải ngắm ꞌmá. Lai pi lai ꞌnọng, báu ꞌchư ꞌtoi chát ꞌtoi sính, ꞌsịn ꞌchư ăn ꞌtoi ꞌchư ăn ꞌdệt, ꞌdệt điêm ꞌvạu, ꞌdệt điêm ꞌtố. Sau ꞌva ꞌsịn, ꞌsịn ai cu ꞌnớ khay cử, ꞌchư chảu ꞌtẹ ai cu cử quyết định. Thì nó đòi tìm ꞌtẹ ꞌvạu ꞌvạu ꞌtẹ ꞌtố ꞌtố, ꞌmá ꞌtẹ ꞌlội cu ꞌchí ꞌlội. ꞌSịn ꞌmá khay lo. Không ꞌva ꞌtẹ ꞌlội. ꞌMắn đảy ꞌhế, ꞌva ꞌchí ꞌcứn cử ꞌcứn thôi, đâu. Chảu pá khót, ꞌmắn pá song khót sam khót, ꞌtẹ pên ai cu ꞌchí ꞌvạu đeo. Nên ai ꞌchí ꞌcứn ai, sai êm ꞌchí ꞌcứn êm. Khay đảy ꞌmí ai ꞌnớ, ai chảu săng cáu, đảy chảu ꞌmí khỏi ꞌcứn nả ꞌmứng. Bố ꞌdệt, bố ꞌdệt, bố ꞌcứn ꞌnớ. Khay ꞌmắn ꞌcọ lai nả ꞌviạk ꞌcứn, ꞌcứn ꞌcọ ꞌcứn, ꞌsịn ꞌquá dú phua cu báu đảy ꞌdệt ꞌviạk, ꞌsịn ꞌva. Bố, ꞌmắn ꞌcọ dú bố ai ꞌcứn ꞌtẹ ꞌnọ. Kẻng khó khăn lo, ꞌhứ ꞌmá. ꞌMá kỉ ꞌnắm ꞌcọ ꞌnhắng chốm ꞌmá, ꞌhế cứ ꞌnị chảu ꞌcọ ꞌnắm ꞌmá păng ꞌnợ păng ꞌnắm. ꞌSịn kẻ dản báu cốm ꞌnợ cốm ꞌnắm, ꞌsịn ꞌmắn khay ꞌcứn ꞌcọ ꞌcứn, ꞌsịn ꞌtoi ꞌmắn lắc ꞌnghín ꞌmắn chốm ꞌnị. Ờ. Ăn ꞌchí ꞌva chắc tón nả ai. ꞌNọ, ꞌmắn nả báu ꞌcứn ꞌsứ phua, thế ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌcứn ꞌsứ căm ꞌnọ. ꞌCứn ꞌcọ ăn ꞌnị ꞌva, ꞌmá ꞌlạ ꞌlới, ꞌlạ ꞌlới đaư, ꞌmắn ꞌlung ꞌcọ ꞌchí đếc ꞌnọi, ꞌcọ ꞌchí đếc păng nháư đaư. ꞌCọ ꞌcứn ổ, ꞌcọ tảu ꞌcọ hên té ꞌnhá cốn đaư. Song phái ꞌcọ chắng ổ. ꞌMen ꞌnọ ꞌquá ꞌlới. Ừ. Báu ꞌlới ꞌlới đaư ꞌva ꞌnọ. Ờ. ꞌNhá ꞌmá ua. ꞌLới đaư ꞌva, ꞌcoi bók ꞌcoi so ꞌnọ, ro ta ꞌtáng ꞌnọ. Pên ꞌnéo ꞌnọ ꞌcọ ꞌchịu. Ờ, ꞌnéo ꞌnọ ꞌcọ phải chịu đaư, chảu hák ꞌlới đaư. ꞌMứng hák quyết định cón ꞌva, báu ꞌchư cu tham ꞌlới. Hảư khong báu ꞌchư hu săng ꞌquá, chắng ꞌchí ꞌlới ăn. ꞌNớ cứ lé kin lé pá, lai pi lai bản ꞌquá lai ꞌmướng, ta pi ta ꞌnọng ꞌnớ kin ꞌnưa kin pá cứ ꞌdệt. Đảy lé kin ꞌnớ ốc nóc ꞌnớ. Ờ. Nắp ꞌnớ. Vậy. Hák ꞌmá khay đảy ꞌsớ ꞌva báu đảy kin khảu ꞌhọ hảư căn ꞌhụ ꞌva cốn chaư pên ꞌnéo đaư nả đảy dú căn chắng ꞌhụ ꞌsứ đaư. Khay đảy lai pi lai ꞌnọng cản số hảư ꞌtẹ ai cu ꞌcọ ꞌva báu phắng, báu phắng ꞌcọ phải nả ꞌviạk ꞌlội ꞌchí ꞌlội ꞌsứ ꞌnọ ꞌmá khe ꞌnọ ꞌmá. Khay ꞌnớ ꞌcọ pên ꞌsịn ê đaư. Chắng ai ꞌdệt ꞌviạk ꞌsớ ꞌnọng song ꞌtưa sam ꞌtưa đaư ai ꞌchí ꞌcứn ꞌtẹ au mẻng ꞌnị ꞌtố ꞌsứ ꞌnọ. Ai ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn ꞌnọ. Khay ꞌcọ ꞌnéo, ꞌdệt ꞌnéo ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn. Ừ. ꞌCọ ꞌchí đảy tứm hảư ꞌnọng ê ꞌmá ꞌquá ꞌnọ khay. Tứm ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn, sam mau ꞌcọ ꞌtan ꞌmướng hảư thế ꞌnớ. ꞌMá kin sa lo. Bố, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchọ lai ăn đaư. ꞌMí ꞌlới, ꞌmí ꞌlới săng đi. Khay au pay ăn. Khay ai au ꞌmía ꞌmứng pay, ꞌmứng ꞌcọ au ꞌmía ai ꞌmía, ꞌva ꞌcọ song ꞌto căn thôi. ꞌMí song ꞌto ꞌcọ đảy, chắc ꞌmứng ꞌpưa ꞌdệt ꞌnéo đảy, nhăm ꞌnhóng ꞌnéo ꞌcọ chắc ꞌi. Báu ꞌhụ lo, khay ꞌmứng au ꞌmía ai ꞌmía ꞌcọ, ꞌtưa ꞌnặn ꞌmá ai ꞌpưa tứn săng ca ꞌnạ. Báu ꞌnị, ăn báu đảy, ăn báu đảy, ꞌnhá ꞌnớ. Báu đảy ꞌhại, ꞌcọ ꞌhại ꞌsịn ꞌthăn ꞌnặn, ꞌchớ lo ꞌcọ ꞌva au ꞌmía ꞌcọ ꞌlẹo ai ꞌva ꞌnạ. Dản ꞌmắn bê, ꞌva ꞌtáng tai, bê, ꞌva ꞌtáng tai, ꞌva ꞌtáng tai, chắc ꞌlẹo. ꞌLa ꞌhại ꞌmắn ꞌcọ ꞌphai ꞌcọ ꞌsịn ꞌsớ ꞌtẹ lo. Ăn ꞌnặn báu pên kin báu au. ꞌDệt ꞌnéo đảy. ꞌTố căn ꞌnị ꞌchạ ꞌnị. ꞌTố căn ꞌnị. ꞌCợn ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí ꞌnhớt ꞌchí a ưởi ꞌchí ꞌcứn ꞌnặn. ꞌMứng dú ꞌngái thiên ꞌnặn, kéng dú ꞌnọng sun, ꞌpưa ꞌlạ ꞌhến ꞌchóng, ꞌpưa ꞌlạ ꞌhến ꞌchá đi. ꞌCọ ꞌvắn bé ꞌlội lo, ꞌpưa ꞌnhá ổ căn đaư, ꞌpưa ꞌchư ꞌnịnh ꞌnọi ổ căn, ꞌpưa ꞌchư đa. ꞌNé, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌnê. ꞌCọ ꞌpé điêu lo, ꞌnọi ꞌnưng. ꞌVa ꞌcọ săng ꞌva ꞌmứng ꞌpưa chốm ꞌpưa ꞌchí săng chaư ꞌviạk, pay ꞌviạk chaư căn pay căn chăm ꞌnớ, săng ꞌnớ é ꞌcứn ꞌsúa au ꞌmén dú ꞌva ké. ꞌNhúng phua ꞌcọ ꞌtẹ, ꞌnón in ꞌmen phả, ꞌnhúng ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌva săng ꞌmắn hák ꞌdệt hák pay. ꞌVa ꞌnọng é dú ꞌlạ ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌva điêu, ꞌchớ ai ꞌchí ꞌlội ꞌmưa ꞌkhoẹn ꞌmứng ꞌva ꞌhế. ꞌChí báu hảư ꞌnọng ꞌdệt săng ꞌtáng, ꞌchí báu ong ꞌmứ hảư ꞌnăng, tin ꞌmứ, lếp ꞌmứ ꞌnhắng ꞌchí. Au lếp ꞌmứ dả ꞌsứ hảư ꞌva máư. ꞌChí ꞌsơn mong ꞌsơn mong ꞌtay ꞌlạ ꞌlạ. Ban báu ꞌmí ꞌnê. Phôn báu phôn ꞌcọ pắt ꞌsứ ꞌpưa khốn đua, ꞌpưa ꞌchắng ꞌchí dú đảy ꞌpưa ꞌnị. Té cán bộ chủ tịch nước ꞌsướng ꞌnhắng ꞌmí, ꞌmự dăng ꞌmự ꞌviạk đảy, ꞌchí dăng ꞌsứ ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌvắn. ꞌCọ ꞌphai ꞌchí pên khỏi ꞌsúa đảy đi. Chảu hák ꞌhẹn ꞌsịn ꞌva ꞌhẹn ꞌchí báu ꞌdệt săng ꞌsứ ꞌcọ chứ ꞌsịn thôi ꞌnớ, ꞌmự ꞌnê. Đươn ꞌcọ ꞌchí sau ꞌcọ ꞌnạ ꞌviạk, ꞌcứn ꞌnạ ꞌchí ꞌcứn ꞌtẹ ꞌnạ ꞌmén ꞌnị. ꞌChí ꞌcứn, ꞌchí ꞌcứn. pên. ꞌVa ꞌnị ꞌva ꞌnạ, ꞌchí đảy tứm, ꞌpưa ꞌchí phát ra, gớp song ꞌcốn ꞌnạ, sam bao ꞌlẹo pên hốc bao ꞌnị. Au phải ꞌcứn ꞌmá hốc bao. Hốc bao, hốc bao, ꞌviạk ꞌcọ tán ꞌnạ, ai ꞌlắm ꞌlẹo ꞌmá ꞌsướng ꞌlẹo. ꞌLắm ꞌlẹo ꞌmá ꞌsướng ꞌnạ ꞌva. Ăn ꞌdệt ꞌmá ai ꞌchí hảư lo, ăn cáu ꞌchí ai kin ꞌmết ꞌlẹo au pay ꞌnạ. ꞌChí đảy ꞌdệt sia đảy, ꞌva ꞌsịn, Ai ꞌmá ꞌdệt sia, ꞌdệt lai ꞌcọ săng lo, tin ai ꞌnớ ꞌcọ, ꞌva ꞌdệt ꞌcọ ꞌchọ hảư ꞌmí ꞌmí ꞌnị ꞌnạ thôi. ꞌNặn. ꞌCợn, thôi, ꞌchí ꞌnọ ꞌphắng ꞌnị chăn ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay khỏi ꞌchí ꞌva ổ đi ꞌtố ꞌsứ. Khay đảy, ai ꞌmén ơi. Khay ta ꞌsứ ꞌlẹo ꞌcọ ai thiêng ꞌmắn ꞌcọ ꞌva báu nhẳn au điêu. Đu phao ꞌmía ꞌmắn ꞌlẹo ꞌcứn au thôi. ꞌSịn ꞌkhắm ꞌva khay ꞌva ꞌchí pắt sau păng hốc ꞌtay khảu ꞌnặn ꞌmá ính ꞌmo pi ꞌpạư thôi. Ăn ꞌnị lo ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌsịn ꞌlẹo tỏn ꞌlé ꞌsúm khỏi lo. Ăn báu pên lo, ꞌmắn ꞌnạ pên ꞌnạ té ai thiêng lo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌnạ, cốc ꞌkhoẹk, cốc ꞌkhoẹk ꞌchí ꞌlội phua ꞌlội ꞌmía căn lo, ꞌsúm khỏi pay khai ꞌnọ. ꞌSịn ꞌlẹo, ꞌsúm khỏi ꞌcọ báu ꞌnê, pay ꞌdặng ꞌhướn ꞌmí ꞌhôm. ꞌSịn ꞌlẹo, chắng ók ꞌmứa khai ꞌcọ ꞌná ꞌsáng. Pang chăn ꞌnớ. ꞌSịn ꞌlẹo táo ꞌmá lo ꞌlẹo, ăn ꞌnạ, hả hên ꞌnạ ai thiêng ꞌnạ chung tô bẻ ꞌmứa. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌhế chắc pên ꞌnéo đaư. Thứ ba ꞌlẹo ꞌsúm khỏi ꞌcọ quăng cón ꞌchớ ăn ꞌnạ ꞌhế ꞌlội phua ꞌlội ꞌmía căn lo, ꞌsúm khỏi ꞌcọ pay khắp pay khék ꞌchoi căn ꞌcọ pay ꞌcọ quảng trường Sông Mã. ꞌKhắm ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ ꞌmí lai ꞌpi lai ꞌnọng, ꞌsịn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnhắng mứt ꞌnhắng ꞌcắm. ꞌSịn ꞌnhắng ꞌnón háng ꞌnón ꞌhém. ꞌKhắm ꞌmá lo ꞌcọ báu đảy ꞌnón ꞌnưng căn ꞌcọ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi, pay ꞌtáng ꞌcọ ꞌmí tô ꞌmí ꞌlội lo. ꞌSịn lo ꞌhế ꞌva ngắm pay ngắm ꞌmá lo, ꞌhế ꞌva ꞌhế khỏi lo, ꞌhụ khắp ꞌhụ ꞌsé lo. Ăn ꞌmắn ngắm ꞌva ꞌhế ngắm cắp chaư, ꞌmắn ngắm ꞌva ꞌhế ꞌchí đảy kin lương, ꞌchí lả ꞌchí sướng ꞌhịn ꞌquá, hua chaư ꞌmắn ngắm nháư ꞌnạ. ꞌSịn lo ꞌlẹo hả au ꞌme ꞌmía ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá ꞌlội. Khỏi ꞌmá so ꞌlội ꞌnặn phua khỏi, thứ ba ꞌnạ hảư tứm ꞌto ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí tứm. Thứ ba hua chaư ꞌmắn hả ngắm cón lo, dản phua khỏi báu ꞌlội lo hả chung tô bẻ ꞌmứa, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌnọ, song phua ꞌmía ꞌsúm khỏi kéng ꞌnạ ꞌme pi ꞌpạư chắng ổ căn. ꞌMắn ꞌlụk ꞌngai ꞌháu, ꞌháu ꞌcọ ꞌdệt hảư ꞌmắn. ꞌChí ꞌlội ꞌcọ ꞌlội, ꞌsịn ꞌnọ ꞌí lo, chắng ꞌnạ tính kế xã hội ꞌmắn ꞌlẹo ꞌpưa ꞌva lo. ꞌMắn tô báu pên, hua chaư báu đi. Thứ ba lo, hên ꞌmía sau đi lo ꞌlẹo é ꞌmặc. ꞌKhắm ꞌmá lo, ăn ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌto phua ꞌto ꞌmía chảu. ꞌSịn ꞌnọ ꞌmắn ꞌnạ ꞌlụk ꞌngai pi ꞌpạư, ꞌhế pi ꞌpạư khỏi báu khắp ꞌnạ, ꞌsịn lo ꞌsúm khỏi ꞌlẹo chắng tính kế ꞌsớ lo, báu ꞌlội căn đi chăn ꞌcọ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn lo khỏi ꞌlẹo chắng ꞌdệt ꞌnéo ꞌlẹo ai thiêng ꞌnị. ꞌChí chắng, ꞌchí tô báu pên, ꞌchí ꞌcứn khửn cáu lo ꞌlẹo ꞌsúm khỏi ꞌlẹo ꞌdệt. ꞌI ꞌlẹo ꞌpưa ꞌva ꞌlẹo tính kế xã hội ꞌmắn. ꞌMắn báu ꞌlụk săng chảu, báu ꞌlụk săng ꞌlụk, báu ꞌlụk săng ꞌmía, báu ꞌlụk săng ꞌlung, báu ꞌlụk săng ta. ꞌMắn tô báu pên, ꞌsúm khỏi chắng tính kế ꞌsớ ꞌmắn ꞌnọ, ꞌsúm khỏi báu ꞌlội căn đi chăn ꞌcọ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌnọ khay, ai ꞌmứng ꞌchí ꞌva ꞌsướng đaư, khay pay nả ꞌmứng ꞌchí nhẳn ꞌhặc nhẳn ꞌpéng, au pi ꞌpạư ꞌpú đi chăn ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnhắng ꞌchí pá ꞌlụk ꞌngai ꞌsướng cai ꞌcứn lăng, ꞌnhắng ꞌchí pá ꞌlội khửn đi khửn náo ꞌmá. ꞌLụk ꞌngai, ꞌpú ꞌhặc ꞌpú ꞌpéng, ꞌpú ꞌhặc ꞌpú ꞌpéng, ꞌcọ chắng hẳn ꞌhá ꞌmá đa ꞌmía ꞌnớ đa pên ꞌnạ, ꞌpưa ꞌva ꞌmía sau ꞌsướng ꞌpi ꞌsướng ꞌnọng ꞌva ꞌtẹ ai ngắm pên ꞌnạ, ꞌva au pay ꞌva ꞌnọng ꞌnung su ꞌnặn, ꞌcọ ꞌmí ꞌcứn lăng ꞌháu ꞌlội căn ꞌcọ ꞌchí ꞌhọt 2 bươn ꞌmá đảy ꞌnọ. ꞌHá ꞌmá ꞌló ꞌhá ꞌvạy hên ăn đaư ꞌhế ꞌtứ ꞌdệt, ꞌvạy hên ăn đaư ꞌtứ pay. ꞌChớ đaư ai đaư chắng ꞌchí ꞌcứn ꞌló, báu ꞌchí ai ăn ꞌneng ꞌdệt ꞌnị. ꞌMá khe ꞌtẹ ꞌcọ hên ꞌnạ, ꞌnớ ꞌlạ ꞌnớ sướng ꞌhụ kin ꞌhụ pá ꞌnớ ꞌchí ꞌchóng ꞌchí sắc. ꞌChớ đaư ꞌlé ꞌtẹ ꞌcọ nắt ꞌcọ ꞌcốn ngắn ai ꞌdệt ók cón. ꞌChớ ngắn đaư ꞌvạy ꞌhế ỉn khắp sáư căn, ỉn ꞌchụ ỉn sau, khắp ỉn khắp ꞌmặc săng ꞌnọi ꞌhế ꞌhụ đaư pay hăn nó, pay khai nó ꞌchớ đaư. Hả ư, ꞌcú ꞌlé ꞌmắn ꞌnị, khăn ꞌchớ ꞌnị soi ꞌnị ꞌcú ꞌchí ꞌlạy ꞌcú ꞌchọ tô ꞌvạy chúng ꞌmứa. Đuổi gác ꞌmứa ꞌmía ꞌcú ꞌcọ ꞌcú ꞌchí ꞌmá tham đuổi ꞌa ꞌmeng ꞌcọ ꞌsịn. ꞌMá tham ꞌnớ ꞌcọ khăn ꞌngai căn đi ꞌmá ꞌhá ꞌmá, ꞌmá ꞌhá pay. Khay đaư đú nẳng căn ꞌcọ ꞌhọt 2 bươn pay ꞌmá ꞌlẹo, ꞌva ꞌnọng ꞌnung su. Bók ꞌnớ tống ꞌnhá cai, ꞌnhá cai, ꞌnhá hốc bók ꞌnớ chết bók ꞌnớ ꞌcọ pay ꞌtẹ. ꞌNạ, đi au ai, ái lai ai, ꞌcọ chắng ꞌmá tham đuổi. Ók ta bản ta ꞌmướng ꞌhá ꞌmá, khay ꞌnọng ꞌnung ꞌcọ pên ꞌchí ꞌnớ đaư pên ai à. ꞌChí ꞌcứn thôi, ꞌmía ai, ai chảu ꞌchắng cáu. ꞌNọng đaư ꞌmá ꞌtoi ꞌa ꞌmeng, phua khỏi ꞌmía ꞌmắn ꞌnớ đaư. ꞌMá ꞌtoi căn, đaư bớn ꞌdệt ꞌpi ꞌdệt ꞌnọng, ꞌcọ ꞌchí ꞌmá dam căn thôi, ꞌnọng ꞌpi ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnọ, ꞌsịn ꞌnọ. Ới, cái này. Ai, bên nhảy sang. ꞌSịn ꞌcọ ꞌsịn ꞌnọ. Khóa ꞌnọi ꞌnưng ꞌnớ. Khóa tay ít. Đi là, đi là máy gì? Cái này. Và khóa ꞌnọi ꞌnưng ꞌnớ. Chứ không phải chăn à. Ăn ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnưa ꞌlụk ꞌngai pi ꞌpạư. Hên, ꞌmứng báu tính hăng ꞌnưa ꞌlụk ꞌngai, ꞌlụk ꞌngai ꞌmía dú. ꞌCơn ꞌva ꞌmứng ꞌhụ hả ꞌhụ ngắm ꞌmắn phải, ꞌva ꞌmía ꞌcú hảư dỏng ꞌcọ ꞌchí chăn ꞌsịn ꞌnạ ꞌnọ ꞌsịn. Té ꞌchạu ꞌvắn ꞌmứng ꞌsự sỉn sửa máư ꞌmá hảư ꞌhới. Au dảy cao gót ꞌmá sáư. ꞌSự hảư ꞌmắn đảy đuổi dép tổ ong ꞌmá cón nham ꞌmắn. Hả ꞌsự hảư đảy. Hảư ꞌmắn dú ꞌhướn lai, pay ꞌcạ pay khai ꞌsướng ꞌnọng ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí chăn sốp lai ꞌnhứ ꞌsứ đé, ít báu đé. ꞌCốn điêu chảu hả pay, pay khắp ꞌnạ. ꞌMe ꞌmía ꞌlạ pắt ꞌmá tắt nhả pay. ꞌMá tắt nhả ꞌngúa. Đú ꞌnạ ꞌhọt 10 lai 20 pi đaư ꞌcọ chắng ꞌmá đuổi ꞌnọng ꞌnung su, ꞌnọng ꞌnung su pay đú đảy 2 bươn. Khay ꞌnạ ꞌmá dú cá bản ꞌná hả, khay ꞌchạu ꞌcứn pay bớng ꞌchớ đaư ꞌpú ꞌhứ, phủ ꞌmía ꞌmá ꞌnọng, ꞌcọ pay dam bớng bốt ꞌlới ꞌmắn ai, ꞌlới ꞌcứn pay sú phua khảu ꞌmắn ꞌnặn, ꞌmắn ꞌchí dỏng ꞌchí khăn ók ꞌsứa ꞌnạ, pay ꞌchí ꞌhại ꞌsứa dú ꞌcọ ꞌmeng đảy ꞌcoi khăn bớng ꞌnớ. Tỏng đé ꞌchọ tỏng khỏi ꞌnớ. ꞌSịn ꞌcọ ꞌsịn ꞌnị. ꞌSịn ꞌnọi ꞌnớ. Tỏng ꞌpi ꞌnớ. Tỏng ꞌpi ꞌnớ. Tỏng ꞌpi ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnọi ꞌnớ. ꞌCoi ꞌhặc ꞌcoi ꞌpéng ꞌcọ căn ꞌnớ, căn ꞌnớ, ꞌchí ꞌcoi tham ꞌlội phủ ứn ꞌtọn ꞌnớ. Chắc chắn. Tỏng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hảo hăn ꞌnớ. ꞌCoi pay ꞌnớ, ꞌnọng ꞌpi ꞌnặn ꞌnớ. Hảo hăn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnớ. Lưm ꞌsớ căn ꞌtọn ꞌnớ. Ê đi, ꞌnọng lắc ꞌva ꞌsớ ꞌmứng ꞌí. ꞌVa ai thiêng ꞌmắn hák ꞌdệt ꞌsướng cáu đaư, ꞌmứng khé ꞌliện ꞌmá ꞌnọng ꞌháu tính kế ꞌnéo ứn ꞌsớ ꞌmắn máư. ꞌVa ꞌmắn ꞌhặc ꞌmắn ꞌpéng au ꞌlẹo đaư ꞌcọ thôi ꞌháu ꞌnhá ꞌva săng đaư. ꞌDệt ꞌpi ꞌdệt ꞌnọng pay dú ꞌmá dam căn ꞌsướng cáu ꞌsướng lăng ꞌnớ ꞌới ꞌnớ, hảo hăn ꞌnớ. Pên thứ là ꞌới chắng khé săng đé.